Good evening, fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu. Ko e gagao HIV AIDS, hane fai fakaako ki ai e tau tagata gahua he faahi malolō tino, mo e falu pulotu mai fafo ke he tau puhala kua fakatokatoka, ke lata mo e tau siviaga, mo e tau lagomatai, ki a lautolu ka moua e tau gagao kelea pehē nai. Taha e pulotu ne hoko mai pauaki ko Alan Garvez mai he SPC ne pehē a ia, ko e magaaho nei, kua maeke a lautolu ke fakaako e tau puhala ke he tau tagata gahua he faahi malolō tino, ke sivi ni e tau tagata i Niue ke he gagao HIV AIDS, mo e maeke ke moua e tau fakakiteaga, nākai fakatali ke ta atu ki Niu Silani, mo e fakatali ke moua mai tuga he tau magaaho kua mole. Ko e mena kua mitaki lahi, he talahau e pulotu nei ke iloa he tau tagata gahua e tau mena ke taute, ka fai tagata i Niue ka moua e gagao nei. Mitaki lahi foki he talahau e ia, ha ko e tau fakaakoaga he faahi tapu nei, lauia oti e tau tagata kehekehe mo e tau matakau, pihia foki ki a lautolu e tau tagata mai tua he fakatufono. Ti kua kitia e manako he tau tagata ke lagomatai atu ke he tau fakaholoaga nei, pihia ka fai tagata ka moua e tau gagao kelea, kua fakakite lagomatai foki ke lata ia mo lautolu ia. Pehē e pulotu ko Garvez, mitaki a Niue he nākai la fai tagata kua moua e gagao nei, ka e kua lata foki e tuaga nei ke taofi, pihia mo e gahua ke nākai fai gagao kelea pehē nei ka moua ai ke he motu. Kua hake tuai e mata numela he tau tagata kua moua he dengue fever ke molea e 60 e tagata, mo e kua uka lahi he talahau e faahi malolō tino, ha kua kitia foki tokologa e tau tagata kua moua he gagao flu ke he magaaho nei. Pehē mai e ekekafo lahi he faahi malolō tino kua nākai mahino ke he magaaho nei e tau gagao dengue, ha kua kitia foki e loga lahi ne kua o atu mo e tuahā ko e flu. Kua hoko foki e dengue ke he tau maaga i tua mo e nākai fai mena lahi kua maeke ke taute, ha ko e mena ko e tau namu o fano mo e maeke ke uta fano pihia e dengue. Ko e taha fakatokatokaaga he faahi malolō tino ha kua nākai loga e tau mohega ke he fale gagao, to fifili ni a lautolu ne kua kelea lahi mo e dengue ke leveki atu ke he fale gagao. Ko lautolu ne nākai kelea lahi to tuku atu e tau hatakiaga mo e tau puhala ke leveki atu ke he tau kaina to malolō e tau tino. Ko e ole ni he faahi malolō tino ke he tau tagata, ke puipui e tau tino mai he tau namu mo e moumou foki e tau nonofoaga he tau namu mo e tukutuku hifo e tau mata numela nai. Talahau e Dr Eddie Akauola, ko e mena lahi he faahi malolō tino he magaaho nei kua tupetupe ki ai, ha kua hake e tau gagao flu, ti mukamuka foki e tau tagata ke moua he dengue, kaeke ke nākai malolō e tau tino. Ko e aho nei ne fakamanatu e 50 e tau tau he tū tokotaha e motu ko Samoa, mo e kau fakalataha atu foki e Lilifu Palemia he motu ko Toke Talagi, mo e haana tokoua ki ai. Lahi e tau matutakiaga ha Niue mo Samoa, mua atu ke he tau fakaakoaga he tau mamatua akoako mo e tau Niue ne fakaako ke he tau aoga i Samoa. Ko e motu ko Samoa, ko e motu fakamua he atu Pasifika ke moua e fakaholoaga ke tū tokotaha ke he tau 1962. Lahi foki e tau lekua ne tutupu ke he motu ko Samoa he tau tau 1900, to hoko ke he tuaga tokotaha, mo e tokologa kua mamate ke he felakutaki mo e matakau leoleo ha Niu Silani. Ha ko e manako ke pule ni a Samoa ki a Samoa. Ha ha i ai e tau manatu foki he tau takitaki he tau motu he atu Pasifika kua pehē, lahi e tupu mo e moui lahi he tau gahua he motu ko Samoa ha kua mafiti lahi foki a lautolu ke he tau hikihikiaga ke lata mo e vahā. Fakatatai ke he hikiaga ke he tau aho ke fakatatai ke he motu ko Niu Silani, ti pihia mo e hikiaga ke he faahi fakaholo ke he puhala tū, mo e lahi foki e moui he tau pisinisi. Pete ia kua fai hikihikiaga pehē nei, ko e tau mena mitaki oti ke fakatatai ke he vahā. Ko Samoa e motu ne moua e tū tokotaha fakamua, ua aki a Nauru he tau 1968, tolu aki a Toga he tau 1970, pihia foki ke he motu ko Fiti, tū tokotaha foki a lautolu he 1970. Ko e tau fakaholoaga pauaki ke lata mo e 50 e tau tau e tū tokotaha a Samoa, kua taute oti ai ke he matakavi fakatufono i Mulinu'u, mo e loto taone i Apia. Ko e aho i ne afi ne fakahoko ai e fakaholoaga fakamatala faka-Peritania fetoko he aoga tokoluga, pete ia kua fai lekua e fakaholoaga ke he fakamua, ha kua tau fiha taha tama aoga ke ai mai ke fakakite haana fakamatalaaga i ne afi. Pete ia, tolu e veveheaga kua fakatoka ke lata mo e aho i ne afi, ke lata ia mo lautolu he tau 10, tau 11, ti pihia ke he tau 12. Lahi e fulufuluola e tau fakakiteaga he tau fanau ke he matapatu manatu, mo e ha lautolu a tau maamaaga ke he matapatu manatu. Kua fakatutala ke he tau manatu fakaalofa, tau felakutaki, tau lekua tutupu ki a lautolu nākai kilisea, pihia ke he falu a tagata talahaua he lalolagi, mo e pihia foki ke he tau alaga tala moui kua fakakite ai e tau fanau he ia lautolu tau 12. Ka ko e tau fetoko nai, kua kitia ai ke he a lautolu kua kautū. Fakamua ko e ki a lautolu mai he vahega he tau 10, kautū a Isabella Fuhiniu, tū ua a Monu Hipa, mo e tū tolu a Ben Chapman. Ko e veveheaga mai ia lautolu he tau 11, kautū a Ioteva Pasisi, tū ua a Phoebe Singh, mo e tū tolu a Hakitoa Mautama. Ko e fufuta fakahiku, ko ia ne tū tolu ko Francois Tukuitonga, tū ua a Nina Nemaia, mo e kautū a Tamara Mautama. Tuku atu foki e tau manatu fakaaue he tau faiaoga ki a lautolu kua kau fakalataha ke he fakaholoaga he tau nai. Ko e tau pele ke fifili e tau fanau pele lakapī tau amo ke hukui a Niue ke he taha feua lahi he atu Pasifika, kua liu e matakau lakapī he motu ke fakailoa foki ke liu fakahoko. Ko e 14 e fanau taane mo e fitu e fanau fifine kua fifili ke pele ke kitia ko hai ka kau fakalataha mo e laulahi he matakau kua fifili mai Niu Silani mo Australia, ke hukui a Niue ke he fetoko ne fakahigoa ko e Spin. Ko e fetoko nei ne amanaki ke fakahoko ki Niue he mahina ha Oketopa, mo e amanaki ke hoko mai lima ke he fitu e atu motu ke o mai ai ke lata ia mo e fetoko. Ko e tau fakailoaaga he matakau lakapī tau amo ke he tau faahi tapu kua mole, ko e tau pele nei ke fifili tokofā po ke tokoono e tau fanau nonofo motu ke lalafi atu ke he matakau laulahi ha Niue, ne kua amaamanaki ke fifili mai ai i Niu Silani mo Australia. Hane fai loa fakahaga e magahala takiliki ke he tau fifine. Ko e amaamanakiaga ke he kamataaga he tau feua ke kamata e tau feua ke he mahina Apelila mo e fakaoti ke he mahina ha Iuni. Ka kua hoko mai ke he magaaho nei, kua loga e tau lavelave mo e hikihiki e tau magaaho ke fakahoko e tau feua takilikiki. Ko e aho i ne afi kua fifili he komiti tau fifine ke nākai fakahoko e tau feua ke he faahi tapu nei, ha ko e fakalilifu atu ke he taha mauku kua hoko mai ke he motu. Ko e faahi tapu kua mole kua tokofā e matakau ne nākai fakahoko e tau tā ha ko e tau lavelave fakamaaga he falu matakau. Kua pehē e falu a tau matakau hane fai galo fakahaga e fiafia mo e manako ke he feua. Kaeke kua fakatumau ke pehē nai, mo e mailoga e tau aho fakatātā ne kua hagaao atu ki ai, liga to fakakatoatoa la e tau feua ke he mahina ha Iulai. Fakahiku aki ha tautolu a tau vala tala tutupu. Ko e pale laine nai ne hoko mai taha vakalele he atu luga ke he motu, mo e tū fakakū ke utu e penisini i Niue, to fenoga atu ke he taha motu foki. Pehē e sini vakalele Peleni's Travel, ko e vakalele nai ne hau he atu luga, mo e tū fakakū ni i Niue ato fenoga atu ke he motu ko Samoa. Ne fai fakaholoaga vakalele foki a Niue mo e atu luga ke he tau tau kua mole, ka kua fai magaaho tuai he fakaoti. Hanā ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Tuku atu foki e tau manatu fakaalofa ke he magafaoa ha Viviani, ha ko e tau loto momoko ne kua moua ai he magafaoa.